Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö bakha Zo'aya Yesu Keriso, omuso dödöda ifuli falukha ita zui ba Studio Mini Telemoyo Ministry, ma owai ita salam holistik. Fatua lö tafondrondrongo daroma li Lowalangi si tobali börö huhuo dania ba Minggu tanggal 10 mbaŵa si fitu andre, ba da tahonogö dödöda mangandrö ita. He Tua Yesu, So'aya aga ba Lowalangima. Ma'andrö khöu, be'e khöma wa'ahono dödö ba fönui ndra'aga Ehehamö, ena'ö lö tebulö aboto ba dödöma hadia ia zomasi. Hede khöma, da mafondrondrongo daroma limö. Yaduhu. Taroma li Lowalangi khöda, ba Minggu tanggal 10 mbaŵa si fitu andre tehalö moroi ba zura 5 Moze, faza 30 ngawua 11 irugi 14. 5 Moze, faza 30 ngawua 11 irugi 14, imane taroma li Lowalangi. Ba goroisa andre sa, nifa'emagu khöu ma'ökhö, ba tenga si tebai ndra'ugö, tenga si tebai ökhamö. Tenga si yaŵa ba zorugo so ia, fa'öŵa'ö ena'ö, haniha khöda zi möi yaŵa ba zorugo ba wangaya'ia mitou ba ba wangombakha khöda ena'ö ta'o'ö? Ba tenga göi Yefonasi so ia, fa'öŵa'ö ena'ö, haniha khöda zi möi misi Yefonasi, mangaya'ia khöda, ba wangombakha ya'ia khöda ena'ö ta'o'ö? No sahatö sibai khöu daroma li andrö, ba mbeweu ba ba dödöu tebe'e ia, tobali ö'ila ö'o'ö irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö bakha Zo'aya Yesu Keriso, fatua lö ututunö daroma li andre, ba so zi tobali dumaduma ma famahatö ba dödöda, ma asese laŵa'ö ia ilustrasi, ena'ö tola aboto ba dödöda daroma li andre. Samuza ma'ökhö ira ama ira ina, ba atage Zo'aya Yesu Keriso, börö me niha gulidanö sangandrö-ngandrö manö ira. Ni'andrö-andröra andre, ya'ia da'ö ohitö manö dödöra. Andrö imane So'aya Yesu Keriso khöra mala'ika, "Omasi ndra'odo molombase, ma berlibur, beristirahat. Ya'odo uhalö khögu wa'ahono dödö ena'ö lö urongo gangandröŵa dödö niha gulidanö." Andrö da'ö labe'e khönia beberapa nahia, usulan tempat si tobali nahiania berlibur. So tölu nahia ni'ombakha'öra, lamane, "He Tua, börö me niha andre ba dete gulidanö so ira, ö'agö bakha narö danö sabakha. Lö ya'ira wö ba da'ö. Lö hadöi sangandrö ba da'ö. Ya'odo da'e so ba lau nasi manö da'ö." Andrö möi ia, i'agö narö danö sabakha sibai kö bakha ba hunö gulidanö andre. Lö ara ia ba da'ö, lö ahono dödönia hana. Ba hunö danö sabakha, no larugi niha. Ba da'ö lö ahono dödö Yesu Keriso, hana, no irugi mesin-mesin, pengebor, dan segala macam. Irege mangawuli ia. Iŵa'ö lö ahono dödögu sa, no larugi niha ta. Iŵa'ö hezo so nasa naha si lö si möi niha. Iŵa'ö ba dalu nasi sabakha wöi Tua. He lö wö ya'ira ba da'ö. Lö mungkin la'ila möi ba da'ö, lö mohanu-hanu ira ba da'ö. Möi dödö Yesu. Lö ara. Ifuli zui lö ahono dödönia. Ba dalu nasi sabakha no larugi niha. So kapal selam, ba hadia danö bö'ö fefu. Bahkan ba dalu nasi sabakha fasuwö niha. Ya'odo da'e so ine, abu dödöda da'a. Lö ahono dödögu sa, lö u'ila berlibur, si fa'udu niha nai ba dalu nasi andre bakha. Imane mala'ika ba na lö ba agö i dalu mbanua si yaŵa. Agö cakrawala, oya sibai khö nahia ba da'ö. Soluo baŵa döfi, hezo so manö zomasi ba dötua. Ilau, möi ia ba da'ö. Irugi da'ö si yaŵa, no larugi niha da'ö. Bahkan fa'udu ira ne wamadöni talu mbanua si yaŵa. Da'ö Yesu, lö sa usöndra wa'ahono dödö. Mifaigi nahiagu si baga sahono dödögu. Si lö hadöi möi niha. So samösa malaika iŵa'ö khö netua. Na omasi'ö ba so nahia si baga sahono dödömi. Iŵa'ö hezo so. Iŵa'ö ae bakha ba dödö niha. Lö wö möi ira ba da'ö. Lö lafarefareso wö dödöra. Na talu danö bakha, oi lafareso da'ö. Talu nasi, oi lafareso da'ö. Talu mbanua, oi lafareso da'ö. Lö wö lafarefareso dödöra niha gulidanö. Andrö iŵa'ö tou da'ö Yesu, ba lau, da möido nasi manö. Ira ama ina, lö ara möi dödö Yesu. Awena isöndra wa'ahono dödö. Hana? Lö oya niha zamaremareso tödönia. Lö oya niha zamendrondrongo hadia ia zi so ba dödönia. Ba da'ö ahono dödö Yesu ba ahono dödönia ba wemörö ihonogö dödönia. Börö me niha gulidanö la'alu'alui ia, ba olifu ira lö la'ila wa ba dödöra no so Yesu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, taroma li Lowalangi zi no manguma'ö, ma so Yesu Keriso zi no manguma'ö, "Ba dödögu so zamati khögu, ba ba dödö zamati khögu so ndra'o." Ba dödögu so zamati khögu, ba ba dödö zamati khögu so ndra'o. Hadia geluahania? Yesu Keriso andrö ba lö aröu ia. So ia ba dödöda bakha. Hiza, hadia aboto ba dödöda, hadia aboto ba dödöu ira ama ira ina, ba Yesu Keriso andrö no so ia bakha ba dödöda. Taroma li Lowalangi si no tabaso mege ba ube'e tuhonia, ya'ia da'ö tola ö'o'ö. So dombua zinangea mufatunö. Sara, tola ö'o'ö. Sara, ahatö ia. Tola ö'o'ö. Dua, ba mbeweu ba ba dödöu so ia. Zara-zara wamatunö taroma li andrö ira ama ira ina. Me no aheta ndraono Gizera'eli ba danö Miserai, ba danö ni'osawuyu ya'ira, ba ibe'e goroisania Yehowa ba ndraono Gizera'eli. Hadia gohitö dödö? Ena'ö aboto ba dödöra hadia zomasi Lowalangi. Taroma li andrö, ma oroisa andrö, ba isura khöra Yehowa. Da'ö nibe'enia dania khö Moze, ba gara no isura, dua buah loh batu. So goroisa si sara irugi öfa, ya'ia da'ö hewisa niha ba khö Lowalangi, ba si manö göi goroisa si lima irugi fulu, ya'ia da'ö hewisa niha ba khö nawönia niha. Andrö börö dödöda tazara-zara wamatunö. Sara, ahatö ia. Ba ngawua si 11 mege moroi yaŵa ira ama ira ina i'ombakha'ö khöda wa oroisa Yehowa andrö tola mu'o'ö. Ya ba da'ö ba oroisa andre nifa'emagu khöu ma'ökhö, ba tenga si tebai ndra'ugö, tenga si tebai ökhamö. Da'ö tola mu'o'ö, hana? Börö me oroisa andrö, no musura ia, ba no mu'ombakha'ö ba ndraono Gizera'eli. Oroisa andrö ira ama ira ina ba no tobali tuho ba wamaha'ö ba ndraono Gizera'eli. Na tafaigi moroi furi ba 5 Moze faza 6, ngawua 6 irugi 8, ba aboto ba dödöda hewisa ndraono Gizera'eli, ba wamamaha iraonora ba daroma li andrö. So beberapa poin zinangea aboto ba dödöda nifalua ndraono Gizera'eli. Edö sara, wa lö tebulö ira. Latanö ba dödöra daroma li andrö. Latanö ba dödöra irege la'ila. La'ila laŵa'ö, aboto ba dödöra. Hana? Börö me da'ö oroisa andrö no si no amaedola aturan si lö tola lö'ö la'o'ö. Andrö wa latanö ba dödöra. Dua, ba lafahaö ndraonora, he na yomo so ira, ba he na ba wekoli. Artinya lö tebulö labe'e ginötöra ba wamahaö iraonora ba daroma li andrö. Lafadunödunö, latanö ba dödöra. Si tölu, oroisa andrö, ma taroma li andrö, tobali hulö gala ba mbölökhara, laböbö ba mbölökhara, irege la'ila. Tobali hulö mbalahögö. Lima, musura ba gehomo nomo. Önö, musura ba mbawa göli. Artinya ba naha ni'ila'ila, irege ta'ila tarugi da'ö, ta'ila goroisa. Tafaigi dangada, ta'ila goroisa. Tababaya högöda, so goroisa. Ba gehomo nomo so goroisa. Hadia da'ö? Irege aboto ba dödöda, da'ö zi lö tebulö lafatoutou tödöra. Ba da'e aboto ba dödöda wa iraono Gizera'eli andre, ira ama ira ina, ba no aboto ba dödöra goroisa Yehowa. Tenga ba zaröu so, tenga si yaŵa ba zorugo, tenga si efo nasi, ba ngomo aröu sibai, alaŵa sibai, aröu sibai. Hana? Tanga Yehowa samösa zi no manura ya'ia, ba no ibe'e khöra. Ba somuso dödöda nasa iŵa'ö ba da'e, ba ngawua si 11, wa lö ibe'e Yehowa daroma li si tebai mufalua. Ba tenga si tebai ndra'ugö, ba tenga si tebai ökhamö. Eluahania ikhamö na amaedola itola tababaya. Lö aröu. Lö ibe'e wamaha'ö, ma lö ibe'e aturan-aturan ba ndraono Gizera'eli zi tebai lafalua. Ira ama ina, ba gamabula li si bohou, ba idugu aboto ba dödöda wa taroma li andrö duhu tenga saröu ia sa'ae. Taroma li andrö iŵa'ö ba da'ö, ba no tobali ösi niha. Ya'ia Yesu Keriso. Iŵa'ö ba sanura zura gamabula li si bohou, no anehega lakhöminia, me tobali ösi niha daroma li andrö. Ba no ibe'e ia duma-duma, he iwisa ba wolo'ö, ba he iwisa ba wamalua fa'omasi andrö. I'o'ö irege mate ia ba döla röfa. Börö ni'omasi'önia, ya'ia zi no omböita dangania. Andrö taroma li andrö tenga saröu. Tobali ia niha si mane ya'ita. Ira ama ina, taroma li Lowalangi niŵa'önia khöda, ena'ö ta'o'ö ba no tenga sabua. No iŵa'ö Yesu, wa no aoha noro andrö. Tola tabaso ba zura Mataio faza 11 ngawua 30 ba da'ö. Lö ibe'e noroda zi tebai ta'onoro. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Taroma li andrö, ba tenga ha so ia khöda tobali ösi niha. Taroma li andrö, ba so ia ba dödöda bakha. Fao-fao ia khöda. Me Yesu zi no manguma'ö, "Wa ba dödö zamati khögu so ndra'o." Andrö börö da'ö lö aröu ia. Böi alui ia ba zaröu. Halö khöu wa'ahono dödö, bokai daroma li Lowalangi, öbaso ba öfondrondrongo. Hadia niŵa'ö Lowalangi? Be'e ginötöu ba zi ha ya'ugö ba zahono dödöu. Angerönusi daroma li andre, ba si manö göi wa öhaogö ba wamondrondrongo li Lowalangi. Li Lowalangi muhedehede ia bakha ba dödö. Moroi ba dödöda bakha ifarou ita ba wamalua hadia ia zinangea tafalua si sökhi. Moroi ba dödöda bakha itegu ita. Ikata'ö na hadia ia zi so zalada. Ena'ö tola tarongo da'ö. Be'e ginötöu ba öhalökhö wa'ahono dödö. Faosatö si dua, tola ö'o'ö, hana? Börö me ba mbeweu ba ba dödöu. Iraono Gizera'eli, ba no la'oigö dödöra ba wananö ba dödö taroma li Lowalangi andrö. Aboto ba dödöda moroi yaŵa mege hewisa ira ba wananö ba dödö taroma li Lowalangi andrö. Niha si lö tebulö mangalui hadia somasi Lowalangi, ba i'alui Yehowa ba gölugölu zura. Heberai'o 40 ngawua si 7 iŵa'ö, hiza sodo dania, ba nga'ölu zura no musura hadia ia ba khögu. Ba nga'ölu zura ba daroma li andre. Ba da'ö aboto ba dödöda Yehowa. Memang oya, ira ama ira ina, zi tobali famotokhi ba dödöda hadia ia ma hewisa Yehowa andrö. So nifotöida pernyataan umum, so göi niŵa'önia pernyataan khusus. Hadia niŵa'önia pernyataan umum andre? Ba gomböita danga Lowalangi sebua ba ni'ilada ha wa'oya sibaikö. Ba da'ö aboto ba dödöda wa so Lowalangi. Dan secara khusus göi, i'ombakha'ö ia haniha ia Lowalangi andrö, no ibe'e wa'aboto ba dödö ba niha sanura taroma li Lowalangi andrö. Hana me musura daroma li Lowalangi andre, Eheha Ni'amoni'ö zanuturu ma samaha'ö sanura. Da'ö ba bahasa Indonesia, segala tulisan yang diilhamkan oleh Allah. Jadi ini tulisan ini diilhamkan oleh Allah. Andrö na omasi ita ta'alui hadia ia zomasi Lowalangi, na omasi ita aboto ba dödöda Lowalangi, alui ia ba gölugölu zura. Ombaso taroma li Lowalangi ero ma'ökhö, ba no sambua lala ba wangalui hadia somasi Lowalangi, irege tola dania so khöda wa'aboto ba dödö, ba ba da'ö tedou wamatida. Ira ama ira ina, na taŵa'ö mamati ita khö Yesu, ba si lö tola lö'ö, so khöda wa'adöni dödö ba wombaso taroma li Lowalangi. Omuso dödöda ba wa'atedou wa'atuatua ba ginötö andre, ira ama ira ina, ba ya'ia fefu tola ta'okhögö daroma li Lowalangi andrö. Afa'aboto ba dödöda ba mböröta, taroma li andre, ba musura ia ba guli geu, ma ba guli gurifö, da'ö nifotöi dania perkamen. Ha wa'aröu zi tola da'ö dania da'ö mugölugö, da'ö ia ba gölugölu zura. Tenga si mane karate ni'ilada ba ginötö andre. Tapi so ia ba gölugölu. Dan dania, ira ama ira ina, me no musöndra zura taroma li andrö si no lasusura, ba mu'owuloi ia. Awena dania mufuli muhaogö ba wanura. Nisura tanga. Andrö wa ba ginötö meföna, lö oya zangokhögö taroma li andre. Lö bebas ia. Ha ba gosali Lowalangi so ia. Si mane me ta'ila me möi dödö Yesu ba gosali Lowalangi, ba labe khönia ba wombaso sura taroma li Lowalangi. Ba ihalö zura andrö, ibaso, ba igölugö. Jadi lö sembarangan. Si mane zui ba ginötö me no musindro gereja, fatua lö musöndra mesin cetak, ba ha ira ere zokhö taroma li andre. Sehingga, ira ama ira ina, hadia niŵa'ö gere, da'ö ia. Jadi hanya imam yang tahu. Lö fefu niha la'ila daroma li andre. Ba hiza, ba perkembangan pengetahuan, me musöndra mesin cetak. Ba ba da'ö dania mu'ali göi daroma li andre, ba ba mböröta taroma li ba bahasa Perjanjian Lama ba ba li Heberai'o ia, ba Perjanjian Baru ba li Yunani, ba ba mböröta ba ha da'ö mu'ali ia ba li Latin. Ba hiza, me no musöndra mesin cetak, ba itugu teboloso göi duria somuso dödö, andrö wa la'ali daroma li andre ba li niha, hezo so zi no irugi taroma li Lowalangi, si mane khöda ba Danö Niha, me no irugi khöda Danö Niha taroma li Lowalangi, ba mu'ali daroma li andre ba li Niha, ena'ö aboto ba dödöda. Ba me no so mesin cetak, mucetak daroma li andre, ba irege fefu niha tola la'okhögö. Walaupun ba mböröta nasa, masih mahal daroma li andre. Karena biaya percetakan mahal. Ba hiza seiring dengan perkembangan pengetahuan, iada'a taroma li Lowalangi andre, tola ta'okhögö fefu. Bahkan tola tagohe-gohe misa. So ia nifotöi aplikasi. Tola ta'instal ba HP-da zamösana. Faduhu dödögu wa ya'ita fefu si samondrongo taroma li andre, oi ta'instal ba HP-da aplikasi daroma li Lowalangi. Irege sa'ae gofu hezo so ita, hezo so möi ita. Tola tabaso daroma li Lowalangi. Lö si tobali sohalangi ya'ita, ba wangalui hadia ia zomasi Lowalangi. Bahkan dengan perkembangan pengetahuan iada'a, oya tulisan-tulisan ni'aluida ba internet, na so duma-dumania daroma li Lowalangi andre sambö aboto ba dödöda, ba tola ta'alui geluahania, hana oya zi no so fa'atua-tua, zi no manura, ba no labe'e ba internet tulisan-tulisanra irege tola tabaso. Töra-töra ba perkembangan andre, fangombakha taroma li Lowalangi ba ginötö andre ira ama ira ina, tidak lagi dibatasi oleh gedung gereja. Tenga ha ba gedung. Hulö zi mane nirongoda daroma li ba ginötö andre. Melalui Helemoyo Ministry. Ira ama ira ina tola tafondrongo daroma li Lowalangi. Tola tafuli, tawuli-wuli ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi. Faduhu dödöma ira ama ira ina. Wa taroma li Lowalangi nifa'emama moroi ba Helemoyo Ministry andre tobali dela howu-howu khöda fefu. Khö ndra ama khö ndra ina. Andrö börö da'ö böi olifu ita ba wotekan tombol subscribe. Si manö göi wa tabagikan daroma li andre. Ena'ö itugu oya zamondrongo taroma li Lowalangi, oya zi tugu aboto ba dödö daroma li Lowalangi. Töra-töra na so keluargada zi tebai möi ba gosali. Tola tafuta khöra daroma li andre. Ha lafondrondrongo. Ena'ö tola göi aboto ba dödöra. Hadia ia zomasi Lowalangi ba wa'aurira. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Taroma li Lowalangi si no tarongo andrö, si no aboto ba dödöda andrö, ba da tafalua ia ba wa'aurida si ero ma'ökhö. Da'ö niŵa'önia ba da'e, lö abua wamalua taroma li andrö. Lö abua hana, me taroma li andre sebenarnya sederhana. So nitegunia ita, böi, hadia nifaluada ba da'ö, böi tafalua. So göi nifarounia ita iŵa'ö lau, ba ta'o'ö tafalua lau. Na tatehegö dödöda andre nihaogö daroma li Lowalangi, ira ama ira ina, aoha si'ai khöda. Aoha si'ai khöda ba wolo'ö somasi Lowalangi. Töra-töra me no ibe'e duma-duma ia khöda So'aya Yesu Keriso. No ibe'e ia duma-duma Yesu Keriso, hewisa ba wangomasi'ö. Me ladiloi mbawania. Me lafahö ngainia. Ba ha iŵa'ö, "He Ama, be'e aefa khöra horöra." Me lö la'ila hadia ia nifaluara. Si manö zi no ibe'e ia duma-duma So'aya Yesu Keriso. Irege mate ia ba döla röfa. Ba wolo'ö somasi Lowalangi. Ba wangomasi'ö ya'ita. Ya motolo ita Lowalangi, ba daroma li andre, mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö Tua Yesu, daroma limö si no mohede khöma. Ya lö tebulö Gehehamö ba wamahaö ya'aga. Irege si tedou wa'aboto ba dödöma, ba sabölö ndra'aga ba wamalua ya'ia. Fahowu'ö ndra enoniu göi ba wama'ema taroma liu, ena'ö tobali urakha zamati khöu ba zamondrongo ya'ia. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Hulö si manö daroma li Lowalangi ira ama ira ina. Salam holistik.